Yo, ite ema pastor, ata momang hiang laing. Ite ngasang, ata ngasang de Mori. Letang temba, laro jaong sangged lawa serani. Ata nempung weli, ce'e ho'o. Mendi so'o, ema pastor. Sangged ami anak, ata one ca bongkok, kaeng cama, ca mukun, one ca bongkok Dinas Kesehatan. Porong ite mai mampu dinas. Masa sekretaris, nenggitu kole lawa sangged ase hitu, antara mereka, ite masi bang cucu, ite masi kae ngasang ase, ini banyak betul. Manga ta ranga ami, nenggitu, nggoro tok kami so'o. Weku hiri hitu saat suci. Rajan tara mangan kudut cala, comong tara mangan nenggitu. Cala ali ami, kudut cala wa mai naring ami, naring ami di'a, wali di'a, hiang ami di'a, ata poli widang sanggen di'a. Ata poli tadu nai, nai tuka mengi latang sanggen. Cewen keta, ai kong dising momang Mori. Cales ki, kesinas ki. Pecak berkak Mori kami. Wiga do widang ata poli tiba lami. Latang ata poli. Tegi ema pastor. Ami, mendi mangan. Mai kusur lutur, cama rancang. Kesawal kamping. Kudut neka pedo pos widang tai. Kami ke ta, ami sangged ami. Ase kae one kelompok Dinas Kesehatan. Mai hitu mai, ngaji hitu. Porong kudut mai ema pastor ngaji, di'a latang te kudut sangged ami. Ngger le bekas wa, ngger wa. Ngger lau, porong ami, rau, manga beka. Porong mai gori, ucap kami dengan terus. Porong dua kali makan, di'a. Dia memang bukan kepala kami. Kita cakap misalnya, negara itu nepati, eme nika kata porong itu. Nggalas sekali, salah kau ya. Nenggitu kole, baca tara, cebo cewak. Lantas yang tahu itu lain. Kudut mose dami kudut mai. Sangged ami one Dinas Kesehatan. Nenggitu kole lawa, ami one tana Manggarai ata lain. Bolek loke, baca tara. Kudut uwa haeng sapir bang sudah sekolah tama sula mose. Bursus. Kudut ta sangged ata toe kole manga rantang lagi sini. Ema pastor, ole malu tu cama ami leso ho'o. Aman kole. Cuma ada tiang motor itu. Bau keta masi. Kawe keta mana te tombo tete molor dami ase kae ca bongkok. Ole ema pastor, koe kole itu. Nah, sai situ one wa laso, one sa'at jaong koe toe jaong. Tiba keta ya mina, kami kole manga kamping hia. Ema pastor, ata hitu kamu ata manga. Hitu ce kira mendi, sawal dami anak, ata manga ranga one ta mendi. Kudut ite menuju rumah sina te koe. Lele lite, lele Mori lele, lembas lite, ngger eta Mori lele. Tombo lite, roeng koe, one takung roeng. Toe nganceng kanang, ho'o kole na oli nenang. Kepok. Terima kasih banyak. Tuhan telah mendengarkan semuanya. Dan ketika kita menyampaikannya dengan penuh iman, maka Tuhan akan menjawabnya dengan penuh kasih. Toe mangan jalan